5 points. 5 points. 1 I'm just, yeah. point. 5 points na, square in the middle. Na 5 points. Na square again, and 1 point. But I want you to know you go fussy. But you got, no, say, you got. I agree. 7 points na. Oh, that was Lindsay. 1 point. Square head, ay, square head. Well, 8 points. 8 points, me. Sam, yes. 5 points. 5 points. Ki'l? Yeah, that'll be. Sam, don't go away. Sam, yeah. 5. No, 1 point. 1 point. It's 5 points, me, huh? Oh. Come on, baby. Darn it. Oh, my boy. Are you ready, Emma? Everybody. Everybody. Oh, 1 point. That's why you bring your own. That's right, yes. Have fun? All down. Thank you. Hi, Mary. All right, we'll begin. All right, I need to. You know, Sylvia, I'm not gonna take it. Huh? Yeah, very nice. Over the ice. Go ahead, stop. Okay. So, I'll just, We don't want to disturb you. So 6 points are allowed. How many points? 7 points, oh? 7 points. It's turn. Oh, no, that is 10. 5 points and 5 points, huh? Yeah. They're older. Now, when it's worth it. So if it's one or two flip down, that's it. After two is like 0 points. Aha, 0. Go ahead, Bella. One or two plus a Miss P G. After that is 0, huh? Yeah. Miss P G. So, Bella, go, go, go. Yeah, but how do you determine the No, Yeah, Nahasi. Well, so everybody leaves their money. There was even stories that men used to bet their women. This, like, That's why we weren't allowed. Huh? Also, much. 5 points na. Oh. It says, just because. Huh? Is the presenter? I'm not sure. 10 points. 1 point. But need, ele diga de need, or Roger. But not one at a time. Alive. Go ahead. Nancy, Roger. So Who's kept seeing culture? Where you off to? Oh, Venus is Barbara, Venus, Where at? Oh, yeah. He said go on a 305 points. Yeah. Yeah. That's good, huh? We got it, huh? One down. Good to go, huh? Yeah, one down. I just did one, just because we did most of them. They call me up. He said something. Two, two, one, two. So this is one. No, you don't run out, you run out, you have that specific one, you switch it. Yes, so it doesn't matter how much people Just, it's 89 points, right? Yeah. And then that's what one is 90. So you swap it out, and then you start counting again. As long as, until they're all up to date, you don't get them all. You run out of money, we say good night. Point. Hi. Muy bien. Oh, that's three. Boy, not boy. How much? Boy. Oh, okay. Otherwise, what's going on, you all sit down. A high. Na 90 points, otherwise. Na otherwise, one went down like 90 points. Na partner. Okay? So that round, so 89 points, not Na nike' suan na, na ke suan lo, na ke spul. Na ke sa, pa suala di la, to al mala di, ta'n lei, kui ni di la si lo, picture wla, ka la, ni a is, wa mi ko. Just ya gulei wa si. Aq ta ko ya, wa te mo ho, lu ma so te, ma ne me fiskali. Okay. Na, ka ya ke. Ka mo ke so kwa ne ya so ke. Mo ke sa lagi. Mas kwa ba niya. Na isa ha ro ki la mo le ke. Na ki'l pa ankapte'n ki'l. Down, points a lot of, guess we do it. That round. Oh, I get why there's points now. Okay. There's three counted ones. Yeah. Okay. Okay. I was like, what kind of points? By the way, So Jim Dumas, and that's why they don't signify. Oh, they have shades. People who would be, yeah, what they are. Yeah. Or you just did. You challenged a winner. It's our choice. So we can't go there and say, hey, we want to car. Never. This is the one. I won 10 points. Give her your money. After your money. Your money. She takes door tickets. Yes, please, door tickets. I'll drop off that next time. 5.85. So you, no, you leave that, even on your own, even on your own. Oh my God. No, he doesn't even have to. It's money every year. Or like I did my I know, so. Field is Na 92. And that's why they do it. Or you could say, touch that picture. No, you still could have did it in your. And then maybe check your photos. And then. That was. It's a lot of like money, a lot of money, but money is not so. One time, you way beyond. Okay, yeah, so now you just go back to your regular. Well, now, yeah, if you're under. Yeah, here, so they just like put the picture. Oh, no, and then you like, even if you go the other day, and then now you're gonna tag. What time in the evening we got, no, down there. Oh, this one is. You know, where you take that, Yeah. Yeah, so that's kind of like, it's unlimited server, and then you put your. Kisiai, ala do bai, mani ke ai, mani ko poto. Mani la no sa? Padi ya so na. Gawi mus me poto de le. Hamko sa, kes ko na, na mi da de poto. Pasko ba jidu we ga dik. Missionary? Oh, One time. Ke pasa? Oye, this is like some very, very, you know, talk and ask. Pasco Beach. Pasco Beach. Pasco Beach. Strictly, time. Sorry. Yeah. Rubber band, rubber band, rubber band. One. She's.